हेलो, སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། नमस्ते, नमस्कार, सत श्री अकाल जी। सभी को एक बार वापस मेरा चैनल में स्वागत करता है। ག་ར་ལུ་ཡང་བསྐྱར་དུ་ཚར་གཅིག་ངེ་གི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་འདི་ནང་ལུ་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ད་རིས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་གི་དཔའ་རྟགས་ཚོན་བཏང་ནི་གི་ལས་རིམ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་དོན་ཚན་གསུམ་པ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་དོན་ཚན་དང་པ་འདི་ནང་ལུ་ང་ར་གིས་ཏེ་ཚགས་པར་ཅིག་བཟོ་སྦེ་ནཱ་བུ་ལུ་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ། དེ་གི་རྟིང་བདའ་སྟེ་ར་ཏེ་ཚགས་པར་འདི་དང་འཁྲིལ་འཁྲིལཝ་གི་ཚོན་ཆ་ཅིག་བཏང་སྦེ་ཏེ་ཕུལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་གི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཚགས་པར་འདི་སོ་སོ་སྦེ་ཨིན། ཨིན་དེ་གིས་འབད་རུང་ཡང་ནཱ་བུ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་ང་གིས་ཚགས་པར་བཟོ་མི་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་གློག་བརྙན་བཟོ་ནི་ཡང་བརྗེད་སོང་། ཏེ་ནཱ་བུ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་ཚགས་པར་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ཡི་ན་ཏེ་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ་མ་ཚུགས། ཨིན་དེ་གིས་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ད་ང་གིས་ཚོན་བཏང་སྟེ་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་གློག་བརྙན་ཅིག་བཟོ་སྦེ་ཏེ་གློག་བརྙན་ཐུང་ཀུ་ཅིག་ནཱ་བུ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ་དོ། ནཱ་བུ་གིས་ར་གཟིགས་ཏེ་གིས་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་ར་བཞུགས་གནང་བའི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ད་ང་ར་གི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་འདི་ནང་ལུ་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་འདི་འགོ་བཙུགས་སྦེ་ཏེ་ལོ་དག་པ་ཅིག་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། འདི་ནང་ལུ་ཚོན་བཏང་ནི་གི་དང་དེ་ལས་བཟོ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་རྐྱབ་ཀྱི་ཚུ་གློག་བརྙན་འདི་ཚུ་བཙུགས་ཏེ་ར་ཡོད་པས། ཏེ་ང་ར་གི་གློག་བརྙན་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་འདི་འགོ་ཐོག་དང་པ་འགོ་བཙུགས་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་མ་ང་བཅས་ར་ཁྱིམ་མཚེས་རྒྱལ་ཁབ་རྒྱ་གར་དང་དེ་ལས་ཕར་བལ་པོ་གི་ནེ་པཱལ་གྱི་ ཏེ་ལྟོ་ཚང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་ལུགས་སྲོལ་གྱི་སྐོར་ལས་འདི་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་མཐོང་སྣང་ཅིག་བསྐྱེད་ཚུགས་པ་ཅིན་ཟེར་ཁོང་གིས་དེ་སྦེ་སླབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་ར་གི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་འདི་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་འགོ་ཐོག་དང་པ་ཏེ་ང་ར་གི་ཅེ་ནལ་འདི་འགོ་བཙུགས་པའི་ནམ་དུས་ལུ་ཏེ་ང་ར་གི་ཁ་སྐད་འདི་ཡང་མང་སུ་ཅིག་ཏེ་ཧིན་དི་དང་ནེ་པཱ་ལི་ཏེ་དུམ་གྲ་རེ་ཤེས་ཤེསཔ་ཅིག་དེ་སྦེ་སླབ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་ཡོད་པས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་འདི་ཡང་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་དོན་ལས་ང་ར་གིས་ད་ཧིན་དི་ཁ་དང་ནེ་པཱ་ལི་ཁ་དུམ་གྲ་རེ་དེ་སྦེ་སླབ་དགོཔ་ཐོན་སོ་ཡི། འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་གཟིགས་མི་ཅིག་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་རྫོང་ཁ་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་མ་བཞུགས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཨིན་དེ་གིས་སྦེ་ར་འགྲིག་གི་འགྲིག་གི་སྦེ་ཏེ་ང་ར་གི་ཅེ་ནལ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་གིས་ཡང་མང་སུ་ཅིག་དང་འདོད་ཏེ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རྫོང་ཁ་ཡང་དུམ་གྲ་རེ་སླ་བསྲེ་རྐྱབ་སྦེ་དེ་སྦེ་ར་བཞུགས་དོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་ར་གི་ནཱ་གློག་བརྙན་གཟིགས་མི་ལྷག་པར་དུ་ཧེ་མ་བཟོ་བཟོ་སྟེ་ཡོད་མི་གི་གློག་བརྙན་གཟིགས་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཏེ་རྫོང་ཁ་ག་ཅི་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ལུ་མ་རྐྱབ་སྨོ་ཟེར་ཏེ་ང་ར་གི་གསལ་བཤད་འདི་ཚུ་རྫོང་ཁ་ནང་སླབ་ཟེར་དེ་སྦེ་ཀོ་མེནཊ་གནང་སྟེ་འདུག། དེ་ལུ་ཡང་ག་ཅི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་ཡང་ཏེ་ད་ད་ཅི་ང་ར་གིས་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་དང་པ་ང་ར་གི་ཅེ་ནལ་འདི་འགོ་བཙུགས་པའི་ནམ་དུས་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མང་སུ་ཅིག་ར་མར་རྒྱ་གར་གྱི་དང་ནེ་པཱལ་གྱི་མི་འདི་ཚུ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ བཞུགས་དགོཔ་ཐོན་སོ་ཡི། དེ་ལུ་དགོངསམ་མ་ཁྲེལ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ཧེ་མ་བཟོ་ཚར་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ད་ལོག་སྟེ་ཏེ་གསལ་བཤད་རྫོང་ཁ་སྦེ་རྐྱབ་ཐབས་མིན་འདུག། དེ་ལུ་དགོངསམ་མ་ཁྲེལ་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་དེ་ནང་མ་བཟོ་མི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་གི་ཏེ་རྫོང་ཁ་དང་ཧིན་དི་ནེ་པཱ་ལི་འདི་ཚུ་སླ་བསྲེ་རྐྱབ་སྟེ་ར་ཏེ་ཞུ་སྟེ་ར་ཡོད་པས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་གིས་ཨ་ནི་ཟུར་ཁ་ལས་མར་ཏེ་སི་ཀི་རིན་ཅིག་སྟོན་ཏེ་ཡོད་པས། ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་གི་སབ་སི་ཀ་རའི་བར་ཏེ་ང་ར་གི་བིའུ་ཝརསི་འདི་ཚུ་བརྒྱ་ཆ་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་32་དེ་ཅིག་འདུག་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་མར་རྒྱ་གར་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་19་དེ་ཅིག། དེ་ལས་ནེ་པཱལ་ལས་འབད་བ་བརྒྱ་ཆ་9་དེ་ཅིག། དེ་ལས་ཕི་ལི་པིནསི་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་6། དེ་ལས་གཞན་མི་ཏེ་ཕྱོགས་སོ་སོ་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཚུ་ནང་ལས་ཏེ་ངེ་གི་གློག་བརྙན་གཟིགས་མི་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་ར་གིས་རྫོང་ཁ་རྐྱངམ་ཅིག་རྐྱབ་སྡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྫོང་ཁ་འདི་ད་ལྟོ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་ཚད་ཁར་ལུ་ཏེ་ཡོངས་འབྲེལ་ཐོག་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དར་ཁྱབ་མ་འགྱོ་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་གི་ཁ་སྐད་རྫོང་ཁ་འདི་རྐྱབ་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་སབ་ཊའི་ཊལ་འདི་ཨོ་ཊོ་མེ་ཊིག་སྦེ་ཨིང་ལིཤ་ནང་ལུ་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དེ་མི་ཐོབ་མས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་གིས་སབ་ཊའི་ཊལ་འདི་ཨོན་འབད་དེ་ཡོད་པས། ཨིན་དེ་གིས་འབད་རུང་ཡང་མར་མཇུག་ལས་ཕར་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྫོང་ཁ་རྐྱབ་པའི་སྐབས་ལུ་ཡི་གུ་འདི་མིའུ་ཟིག་ལོ་ག་ཅི་ལོ་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་ཐོན་ཏེ་འདི་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་སྐད་འདི་ཨིང་ལིཤ་ནང་ཊཱན་སི་ལེཊ་འབད་དེ་མི་ཐོན། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ཧིན་དི་གི་ཁ་རེ་རྐྱབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཧིན་དི་གི་འདི་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་ར་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གློག་རིག་ནང་ལུ་ཏེ་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་སབ་ཊའི་ཊལ་འདི་ང་བཅས་ར་གིས་ཧིན་དི་རྐྱབ་ད་ལུ་ཨིང་ལིཤ་ནང་ལུ་འབད་རུང་ཁ་སྐད་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་གི་ཁ་སྐད་འབད་རུང་ཏེ་ཨོ་ཊོ་མེ་ཊིཀ་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་རང་བཞིན་གྱིས་སྦེ་ཏེ་སྐད་སྒྱུར་རྐྱབ་སྦེ་ཐོན་ནི་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ལུ་ད་ཁོང་རྒྱལ་ཁབ་སོ་སོ་གི་ནང་ལས་གཟིགས་མི་འདི་ཚུ་གིས་དུམ་གྲ་རེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་པའི་ལུགས་སྲོལ་འདི་ཧ་གོ་ནི་གི་དོན་ལས་ང་གིས་ནཱ་ལས་སྦེ་དེ་སྦེ་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་ར་འབྲུགཔ་ཅིག་ཨིན་པའི་ཆ་ལས་ཏེ་མ་པ་རྫོང་ཁ་ཡང་ཞུ་དོ་ཨིན། འདི་གིས་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ཕྱི་ཁ་གི་ཁ་སྐད་ཡང་དེ་སྦེ་ཞུ་སྦེ་ཡར་སོང་མི་འདི་ལུ་ཏེ་རང་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཁ་སྐད་ལུ་བརྩི་བཀུར་དང་དག་སྣང་མེདཔ་རྩ་ལས་ར་མེན། ཨིན་འདི་གིས་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ང་གིས་ནཱ་ལས་མར་འབད་མི་གི་ལཱ་འདི་ཏེ་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་བཅུག་ནི་གི་དོན་ལས་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ཞུ་དགོཔ་ཐོནམ་མས་ཟེར་ཞུ་དོ། ད་འདི་ལུ་ག་ར་གིས་ཐུགས་ཀྱིས་གཟིགས་པར་བཞེས་གནང་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་ད་ང་ར་གི་ཧིན་དི་དང་ད་ནེ་པ་ལི་གི་ཁ་སྐད་འདི་ཚུ་ཡང་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་ སྒྲ་དག་སྤུས་དག་སྦེ་སླབ་མ་ཚུགསཔ་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ཨ་ནི་གྲ་མར་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་གྲ་མར་དེ་ལས་ཏེ་ད་ཕར་ཨིང་སྐད་ནང་ལུ་སྐད་སྒྱུར་སྦེ་ཐོན་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཧིན་དི་དང་ཏེ་ཁ་སྐད་ག་ཅི་ར་ཨིན་རུང་སྒྲ་དག་ཏོག་ཏོ་སྦེ་སླབ་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་ ཏེ་ཕར་ཨིང་སྐད་ནང་སྐད་སྒྱུར་འབད་འབད་འོང་མི་འདི་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་ད་མ་བདེ་ཁག་ཁ་སྦེ་ཏེ་ཧ་མ་གོཝ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ནཱ་བུ་གིས་ཏེ་སེམས་དོ་འོང་། ཏེ་གཞན་མི་འདི་ཚུ་གིས་དེ་སྦེ་ར་སེམས་དོ་འོང་། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་ང་ར་གིས་ཁ་སྐད་ཀྱི་འདི་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་འདི་ཉམས་མྱོང་ག་ཅི་ཡང་མེདཔ་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ང་ར་གིས་ཤེས་ཤེསཔ་མཐོང་ཚུགསཔ་ཅིག་རྩ་འགེངས་ཏེ་ར་ཞུ་དོ། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཡང་དུམ་གྲ་རེ་འཛོལ་བ་རེ་ཏེ་དུམ་གྲ་རེ་མེན་པར་ཏེ་མངམ་ར་འཛོལ་བ་ཡོད་དགོ། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་ར་གིས་ནཱ་ལས་ཞུ་མི་འདི་དག་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞུ་མ་ཚུགས་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་རུང་འཕྲུལ་ཆས་ཀྱིས་སྦེ་ཏེ་ཊཱན་སི་ལེཊ་སྐད་སྒྱུར་སྦེ་ཐོན་མི་འདི་ཡང་ཏེ་ད་ ནཱ་བུ་གིས་གོ་བ་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ལེན་མ་ཚུགས་དོ་འོང་། དེ་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་དགོངསམ་མ་ཁྲེལ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་ང་ར་གིས་ད་རིས་ནཱ་ལས་མར་ཏེ་དཔའ་རྟགས་གཉིས་དེ་ཅིག་དེ་སྦེ་ཚོན་བཏང་སྦེ་ནཱ་བུ་གི་སྤུན་འདི་ལུ་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ་མི་འདི་རི་མོ་འདི་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་ར་ གློག་རིག་གི་ཐོག་ལས་གུ་གཱལ་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་གུ་གཱལ་ནང་ལས་འཚོལ་བ་ཅིན་ཏེ་མེཔ་ཟེར་མི་འདི་མ་པ་ལས་མིན་འདུག་ལགས། ཏེ་རང་གིས་གུ་གཱལ་ནང་ལས་འཚོལ་བ་ཅིན་རི་མོ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཏེ་ག་ཅི་གི་སྐོར་ལས་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ད་གུ་གཱལ་ནང་ལས་ཐོབ་པས་སྨོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་ལས་ཏེ་ང་ར་གིས་གུ་གཱལ་ཅིག་ནང་ལུ་འཚོལ་སྦེ་བལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་རི་མོ་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཡར་མོང་གོ་ལི་གི་ལུགས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། མོང་གོ་ལི་ཡ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སོག་པོ་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ་ལགས། ང་བཅས་ར་ནང་པའི་ནང་འབད་བ་ཅིན་སོག་པོའི་རྒྱལ་ཁབ་སོག་ཡུལ་ཟེར། ཏེ་ཁོང་གི་ལུགས་ཡང་ཏེ་ཁོང་ཡང་ནང་པ་ཅིག་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གི་ལུགས་ཀྱི་རི་མོ་འདི་ཚུ་ཡང་ལ་ལུ་ཅིག་གནམ་མེད་ས་མེད་འཇའ་ཆི་ཆི་འདུག་ཟེར་མནོ་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་ར་གིས་ཏེ་གུ་གཱལ་ནང་ལས་འཚོལ་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་འོ་ལུ་དཔྱེ་བལྟ་སྦེ་རི་མོ་ཅིག་བཟོ། ཏེ་ཚོན་འདི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་འབྲུག་ལུགས་ཀྱི་ཚོན་ཁྲ་བཟོ་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་འབྲུག་ལུགས་དང་ཏེ་རི་མོ་འདི་སོག་པོའི་གི་ལུགས་ཀྱི་རི་མོ་ཏེ་སླ་བསྲེ་གི་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་དཔའ་རྟགས་འདི་གུ་ལུ་བཏང་སྦེ་ནཱ་བུ་ལུ་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ནཱ་བུ་གིས་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་གཟིགས་ཚུགས་པས་ལགས། ཏེ་གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ང་གིས་ཚོན་བཏང་མི་གི་ཏེ་རི་མོ་འདི་ནཱ་བུ་གི་ཐུགས་ཁར་བབས་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སབ་སི་ཀརའིབ་ཅིག་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་ནཱ་བུ་གི་ལྟ་རྟོག་ས་ཉན་ཉོ་འཆམ་མཐུན་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཤེར་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། ཏེ་ལའིཀ་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། གཟིགས་ཏེ་ར་བཞུགས་གནང་ལགས། अच्छा, तो सभी मेरा भारती और नेपाली और दुनिया का कोना कोना से मेरा वीडियो देखने वाला दर्शक लोगों को, सभी को एक बार वापस से मेरा दिल से स्वागत कहना चाहता हूँ आप लोगों को। तो मैंने इस टाइम में हमारा जो भूटानीस का ट्रेडिशनल तलवार, उसमें कुछ पेंटिंग करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो अभी ये जो मैंने वीडियो बना के, अभी ये वाला जो वीडियो पार्ट 3 में आ गया, ठीक है जी, नंबर 3 में आ गया। तो सबसे आगे नंबर में मैंने कुछ ये छप्पा बना के, ये जो ड्राइंग का, जो तलवार का ऊपर पेंटिंग करने के लिए ड्राइंग का जो छप्पा बना के आप लोगों को सामने दिखा दिया। और सेकंड पार्ट में मैंने इसका आगे दूसरा जो तलवार में पेंटिंग करके, वो भी आप लोगों को दिखा दिया, ठीक है जी। तो अभी ये वाला मैंने नंबर 3 में, तो ये वाला पेंटिंग करके आप लोगों को सामने दिखा रहा है। तो आप लोग देखते रहे। तो अभी ये जो मैंने पेंटिंग कर रहा था ना, वो मैंने गूगल में खोज करके, तो वो ये वाला मिला था, वो भी जो मंगोलियन स्टाइल का, ठीक है जी, मंगोलियन स्टाइल का चित्रकार मिला था मैंने। तो इसको थोड़ा सा मैंने कॉपी करके, मतलब इसका देख के मैंने ड्राइंग लिख के, तो इसके ऊपर कुछ पेंट का कलर, वो जो हमारा भूटानीज़ का स्टाइल का जो कलर में बना के, तो ये दोनों मंगोलियन का चित्रकार और इसके ऊपर, भूटानीज़ का जो पेंटिंग का कलर, वो मिक्स करके मैंने अभी ये तलवार में ये कर रहा है, ठीक है जी। तो ये वाला पेंटिंग कैसे लगा आप लोगों को? अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर कोई मेरा वीडियो को नया से देख रहा होगा तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ठीक है जी। तो इसी के साथ साथ मेरा जो यूट्यूब चैनल का बारे में कुछ मेरा अपना इंफॉर्मेशन शेयर करेगा। तो मेरा जो आज से लगभग 2 साल पहले मेरा जो यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया हुआ है, तो इसमें भी मेरा जो यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने का जो प्रेरणा मेरा जो भारत और नेपाली का, दोस्तों और फैमिली लोगों ने, वो लोगों ने दिया था, ठीक है जी। क्योंकि ये कुछ हमारा भूटानीज़ का वो ट्रेडिशनल कुछ चीज़ें इसमें वीडियो में शेयर कर सकेगा तो करके वो लोगों ने बताया था। तो इसीलिए मैंने ये यूट्यूब चैनल शुरू किया था। तो उस टाइम में मेरा चैनल में हमारा भूटानीज़ का जो व्यूअर्स और सब्सक्राइबर नहीं है, लगभग 1 साल तक नहीं है, ठीक है जी। तो धीरे-धीरे करके तो भूटानीज़ भी ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट करके वो लोग मेरा वीडियो देखने के लिए आया था, इसीलिए मैंने, तो सबसे आगे तो चैनल बनाने का टाइम में तो मैंने बातें भी सिर्फ कुछ हिंदी और नेपाली भाषा में किया था मैंने। मेरे को इतना भी नहीं आता है, फिर भी थोड़ा बहुत सीख सीख के कोशिश करके इधर कुछ भाषा ऐसे करके बताया था, ठीक है जी। तो धीरे-धीरे करके हमारा भूटानीज़ लोग भी उसमें बहुत इंटरेस्ट हो गया, इसलिए मैंने मेरा चैनल में हमारा भाषा जोंखा बोलता है हम लोग, वो भी बोलना शुरू कर दिया, ठीक है जी। तो बीच-बीच में कुछ भाषा ऐसे मिक्स करके बोलने से आप लोगों को कुछ वीडियो देखने में बोर लग रहा होगा, तो इसके लिए आप लोगों को माफ़ कर दीजिए, क्योंकि व्यूअर्स तो जितना भी अपना ये जो होता है ना, कोई भारत से भी है, कोई जैसे अभी मैंने साइड में आप लोगों को कुछ एक ठो स्क्रीन दिखाई देगा, आप लोग देख रहे हैं ना, उसमें लगभग अभी मेरा ज़्यादा से ज़्यादा भूटानीज़ व्यूअर्स हो गया, ठीक है जी। लगभग 32% मेरा भूटानीज़ का हो गया और 19% हमारा भारत का हो गया और 9% नेपाली से हो गया और 6% फिलीपींस और दूसरा कोना-कोना का दुनिया का जगह से भी आए, ठीक है जी। तो बस तो ये वीडियो देखते रहना। आज का वीडियो इतना ही। सभी को मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།